Djavadjavai mun a mapuljat, tiaken ti Sedjam, kemasi maza i kacedas a Paiwan, tucu Ljavianga. Izua ku si tjaucikel tjanumun. Tiamen a kasicuayan nu izua a namacay a ramaljemaljeng. Nu saqetju ta nasi biuki ceveljen i tjumaq, sikaita i tja tjaumaq i taladj, pinicaita i puqumaqan. Qau, nu macay a malikuya, ceveljen a pasazua i cemecemel. Nika kaui a pasa tjaqinaljan. Kasi napukakuda na vacesu, qau pasazua a i taitailen. Azua namacay a malikuya. Qau, ana biuki, a ramaljemaljeng namacay i tjumaq, ceveljen i tjumaq. Qau, ljakua inika sasequ. Ki kemuda ka inika sasequ aya la. Ljakua kemang kanici di vavavun, taqed i sini vavavun, ka sasequ. Qau, pakasemtang ta, qau, ku kivadaqan azua ramaljemaljeng. Uyangatan ka sasequ aya. Qau nu izua picay vilja ui a macay aya ta niamadjuadju a sikataqumaqan ayain. Azua namayatucu pinicataqidjik. Taqidjik a ita kai a ita rarakuya nga aya. Kasicuayan izua namacay, nu izua tja haku a kasicuayan namaya tucu a haku. Azua pizua sika aqangan matu na payaqang. Qau timitja kasicuayan, tinuzung. Ta sivacavacaq na uqaljaqaljay. Qau, siqiyadj azua tapuluq na namaya tucu, maitucu vengecin taqaci maitucu, qau azua qau namaya, nu cavulit namaya, azua qau namaya tucu, qau vaivaik a sematja cacevuljangan. Qau, lemaveljav aya ta sauye ta Paiwan. Lemaveljav, ui, qau izua a sauye, qau, qemauqaung anga ta siqaungan a ramaljemaljeng. Ai, anga tja na ku kaka. Ai, anga ku kaka na kinamakuda anga mapavang ta tja kinicuan, matu maljavaljav a keta na namacay anga caucau. Timitja Paiwan, pusausaqicin tata tata nimadju kinacavacavan ljakua tucu anga payaqan. Tucu anga ni mararang ljakua a nia melaka sikakudakudan katja quripin katja rauravan. Namaya tazua sikudakudan a nu macay azua na valjaw a vavayan, nakiepec, na epec. Ui, epec aya. Samaw. Qau izua itung. Ui, izua itung a siaya. Izua i patatadja namaitucu sumupusupu qau. Nu ita qadaw anga aya. Nu ita qadaw anga aya. Venucung tu ita. Ita qadaw anga aya. Nu drusa qadaw aya. Venucung 第二天 aya namaya tazua qau, a uqaljaqaljay nu macay nimadju a valjaw a vavayan, siaya tazua qizaqiz, cuqisen tazua ita qadaw. Ui, qau drusa, 第二天 aya. Nu kimaya ita anga cavilj, drusa anga cavilj, saljinga tiamadju tu kuinu anga nia macaljalja aya, laka keminta pulingaw. Qau pakivadaq ta pulingaw tu maqati azua timadju a kisan pakiaqasi aya. Qau a pakiaqasi ka peniqa a ramaljemaljeng. Azua pulingaw, tatui nu tiaken aya, tiaken qau, maitucu tiamadju na djemadjas ta eke, cumasi ken siautaw ni maitucu. Izua a kiljavan tu kiljavananan ta azua imaza na cikezeng, tiamadju na matazua pulingaw, qau kiljavaljavan tiamadju ta maka kiljavahang, qau. Pameka kiljavahang, sinkupin imaza maljakualja, kautan vuayanga tazua nia pinakazuavan. Maya mapuvarung tjanumun imaza timun i kacauan tayu diru timun aya. Kemeljang anga tazua qau qemaung azua maka sikataqumaqan. 他的孩子們聽到那個聲音就知道會哭。Maitazua a pakiaqasi, namaitazua sicuacuayan. Namaitazua ku kai.